बई मरी है, अभी करा मोसर। नहीं करा। मोसर तो करनो पड़े यार। वो तो कर लांगा यार, वो छोटो मोटो तो कर लांगा यार। करा तो हो बढ़िया से करा के। वो बफर डिनर वालो। अरे वो ज्यादा होवे, वो तो मांडा में करे। नहीं, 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 आपणे तो मोसर भी बफर डिनर रो करनो। नहीं भाई, बई पइसा नी देगी आपणा ने। कर्जो अलग न्यारो माथे आपणे। नहीं देगी बई आपणे पइसा। मने तो दीगी पइसा है। कटे दीगी? मारे तो होना को, धोळा को, 2 किला को हार दीगी बई है। ये जा तू। मारे हपना में भी आई बई। कई के? के नाना, थारे आड़ी को मुंह दिन की थने, ने तू म्हारे मोसर में गुलाब जामुन होना है। बनती किसे भाई, थी थारे दो लाइन मिलता है। हाँ, दो लाइन मिलता है, भले सात मिलता है, अपन गाम का ने भी जिमानो पड़ेगा नी यार। गाम का ने काई जिमा, गाम का आपणा ने जिमा गया कई? नहीं, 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 गाम का आपी पटेल बा के वटे कैसा जिमा था आपी? दोना भरी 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 लाया। कटे, कटे, कटे? वटे नी, वटे, वटे पटेल बा के वटे। नानूराम पटेल के अटे। ओहो, नहीं, नहीं, नहीं। रवि दादा, ओहो, पामणा आओ। बड़ो घणो बुरो हुयो, मने हुण्यो यार। हाँ। कई बुरो नहीं हो गयो। जी भाई। हैं? बई तो ये है, बे कई मतलब नी। मतलब? ये तो हो गयो। अरे वो तो करी, और ये मतलब हो रयो? हो गयो। हाँ, खत्म नाम ठाम, खत्म काम। बई को मोसर अभी नहीं करा। ये मतलब मोसर ही नहीं करोगा? हाँ, मोसर करो। मोसर? बातें कर जो। या का ई थी कीरा, बई भी कई नी होवे हो। अच्छा, यूं टाइम है अरे माथे है दादा, क्या करा पामणा? तो अबार थोड़ी देर आओगा ना, जिमी ने हाथ पाछे पूछी ने चले जाओ, पछे तो कोई मतलब ना, आगा लोग खावा मांगे, मिलेगा। माके वटे आई गया था, माके भाई, माके दादा मरिया था। हाँ। हाथ पूछी ने, पुड़िया काची भी वताई गया था। पामणा ने। अच्छा। हैं? तो काम करा। घणा खावे। तो एक काम करो, थाने जिमा दा, खाली तो नहीं आ रहा। पूरा गांव में जिमानो पड़ेगा। तो पूरा गांव में तो फिर गांव जीमेगा और मोसर वेगा। तो मारो केवा मतलब यूं दादा कि अपने मोसर करनो पर डिनर री करनो। नहीं, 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 वो सब बई मेली कानी है करनो? अरे यो अरे वेंडा, अपनी बई अतरो मेली गई, आपणे कणी की बात है मेली। कटे मेली गई, माते दीदो ही नहीं। मारी बात है। थारे हाथे पर मारा तो बई दीगी। मोसर करनो पड़ेगा ना। परिवार की बात है। लोग बाग तो कहेगा। लोग बाग मारा ने थूकेगा, हाँ, आपणे कई कोनी। कोई बात नहीं है। तो या कर मारे पास आ। या फिर रात मांगी रू तू। आपी लोन पास कर लांगा नी। कशो बाप लोन पास कर देवे वटे। अरे समूह लोन ही रो नी, अबार तो समूह मल रो नी। समूह 30,000 रुपया में कई रुपट्टी ऊभी भी नहीं कान लगा रहे हैं 30,000 रुपया में कई नहीं है दादा, हाँ। तेल की पवी भी ना आवे 30,000 में। तो अशोक, अशोक मोसर कर रहा थी मतलब। मोसर अशोक करनो आपणा ने कि नीमच से लगाने मंदसौर जतरा भी गांव है ये। एरे मेरे। हाँ, एरिया में जतरा भी गांव है, सब में अपना डिनर देनो। जतरा भी गांव है सब। और ये मोसर कर रहा भाई। बात तो हाँ, मोसर कर रहा है कि मतलब ठिकाना मतलब जताना चाहिए कि मारा पत्रा पड़ा। नहीं, नहीं, मारे पे बई छोड़ी की मलाक। बेटा, बेटा खावा। तो कई रे कि वंचन नाखणो पड़े, आवा वाली पीढ़ी भी तो आई री है, ठीक है। हाँ। बाल बच्चा भी है यार, हाँ। बाकी बाल बच्चा तो कई नी, जिंदा रहे। काल से सुरसुरी पेटा आगा, पछे कई करा? नहीं, पर मोसर करनो पड़ेगा। हाँ, मोसर तो करनो पड़ेगा। वो ही मत आजो जीम्बा। थाने उमर है? ही मत आजो थी, ते सक्या मिनी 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 जाओ यार, थी, ये बात गलत है यार। मैं कई भी करूँ, मोसर में, मोसर भी ज्यादा। थी मोसर, थी मोसर में आओ। थोड़ा सो कह लूँ, थोड़ा। हाँ, नहीं, नहीं, भले, मु यू कीरो, थी मोसर में आओ तो तगारा भरी भरी मत ले जाजो। नहीं ले जाऊँ, साइड में खाजो मत। हाँ। पर मु यूँ कीरो हाँ। के तारीख? तारीख तो आपणे 12 दन, ने 13वें दन आपी कर ला। एक काम करो। के 13वें दन थाने बोलेला। एक काम करा आपा तो, के कई मनी करा, 26 जनवरी आई री है, वन दन लड्डू कर लीजो बड़ा स्कूल में जाई। तो वन दन तो देश आजाद हुआ तो वन दन तो। तो वणी च तो दन बई के बारवो है। हाँ, वन दन बई को बारवो कर ला नी, आ रहा है। हाँ, आपणे भैया भी लागे काम बढ़िया है। हाँ, आपणे तो एक नंबर काम ही जावे, 2 लाख अशा वंची जा आपणे। एक दो लड्डू, मारी बात सुनो, दो लड्डू दो तरफा बात कां करा, कदी कीरा थी डिनर करा, थी कीरा कदी लड्डू होता है। पत्तर मिनी कर लो अटे तो, हैं? पताशा बटवाई लो। पत्तर मिनी तो अबार में हाल में के एक काम करो, थोड़ा घणा वणा थी, दुकान थी थोड़ा घणा पताशी लेवां, उठे तो और कई करा। हाँ, तो वो तो करनो ही जो। वो तो पैसे, करनो ही जो तो। अरे, थकती नहीं, हाँ, तो पछे आजो मत, मोसर में आजो मत। ठीक है, नहीं? नहीं, आपणे मोसर में आणो कोनी। मोसर में आजो। वो तो तो मोसर में खाना खागा? मैं अबार जाऊँ गांव में और कूँ के रवि दादा के, सेठी दादा के, अशा मोसर दिरा के, मतलब गांव में पहली बार, कदी भी नहीं हो, डिनर का मोसर दिरा, अबार नहीं, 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 तू मोसर में आई मत जाजे। तू मोसर में आई मत जाजे। अशा मोसर में आजे मत। हाँ। मोसर में आई गयो, खाना खा। हेलो। हाँ। पाछा आओ फेर थी। नहीं करो, मु तो मोसर मारेगा, मोसर। हाँ, मोसर करनो कोने, आपणे काम मत। बई तो मरी गी, बई भगवान करी।